اس ویلے میں موجود ہاں جی دلیا گجراں نے علاقے وچ۔ پچھاں دیہاڑے تساں فیس بک پر کوئی پوسٹ تکی ہوسی ہے، ساڑے اک پاپا ہے، انہاں اپنے ایریے وچ کوئی چڑیل تکی ہے، جس نی وجہ سوں علاقے ایریے وچ کافی زیادہ خوف و ہراس پھیلیا۔ تے اے او جگہ ہے جتھا اے واقعہ پیش آیا سی۔ اس جگہ اگر تساں نوٹ کرو تے ہر طرف تساں کی جنگل ہی جنگل نظر اچھنا ہوسی ہے۔ تے میں نیچے جسلے اس ویران ایریے تھلے اتریا ہاں تے میں اس کس نے وچ دور توں میکی نظر آیا کہ کوئی بندہ شاید کوئی غسل کرنا، بالکل ننگا، اس پوزیشن وچ میکی نظر آیا۔ پھر اس کی میں تھوڑا جیہا آواز ماری ہے، آواز مارنے توں بعد میں یہ تاڑی شاڑی ماری ہے، آواز ماری۔ جسلے اس پچھے بیک مڑیا تے اس نی کوئی فیس جیہڑی ہے نا، او وی عجیب جئی طرز نا سی۔ اور فیر اس توں بعد، تکنے توں بعد اس نی ہائٹ جیہڑی ہے نا، بڑی خاصی اچی ہوئی گئی ہے۔ صحیح ہے۔ کہ یہاں کی ایک مشہور چڑیل ہے، اس کا نام لکشمی ہے، وہ خود بتاتی ہے میرا نام لکشمی ہے۔ صحیح ہے۔ اور وہ گھروں سے گوشت مانگ لیتی ہے۔ اس نے گوشت ایک بھائی سے بھی جا کے مانگا، دوسرے بھائی سے بھی جا کے مانگا، تیسرے بھائی سے بھی جا کے مانگا۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ گھن تے حاضر ہویاں۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو ہے، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ جیسا کہ تساں ماڑی بیک سائڈ پر تکی رہے ہوسو ہے، ہر طرف تساں کی جنگل ہی جنگل نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ تے اس ویلے جیہاں میں کھلتا ہویا نا، او بالکل ویرانے چ کھلتا ہویا۔ نہ اگے تے نہ بیک سائڈ تساں کی گھر نظر اچھن گیا۔ اے تساں آخی سکنے ہو جی، میں اس ویلے جیہاں کھلتا ہویا نا، او کشمیر نے جنگلاں چ کھلتا ہویا۔ کشمیر نا علاقہ کیہڑا آ، پچھاں دیہاڑے تساں اس نیاں پوسٹاں وی تکیاں ہوسن کافی زیادہ، اور ماڑی تساں ویڈیو وی لاسٹ تکی ہوسی ہے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی دلیا گجراں نے علاقے وچ۔ پچھاں دیہاڑے تساں فیس بک پر وی کوئی پوسٹ تکی ہوسی ہے۔ ساڑے اک پاپا ہے، انہاں اپنے ایریے وچ کوئی چڑیل تکی ہے، جس نی وجہ سوں علاقے ایریے وچ کافی زیادہ خوف و ہراس پھیلیا، لوک پریشان ہے۔ اس علاقے ایریے نے کول بالکل ہی جانے کونی ہے۔ تے میں اس ویلے انہاں پاپے نال رابطہ وی کیتا، او کافی بزی سن۔ اج تقریباً تریاں چار دیہاڑیاں بعد انہاں نال رابطہ ہویا، تے اج اساں آئے ہاں اس علاقے ایریے نے بارے چ معلومات گھننے واسطے، اور اے جیہڑی پوسٹ انہاں لائی سی، اس نے بارے چ معلومات گھننے واسطے کہ اے واقعی جیہڑی گل ہے او سچ ہے یا صرف افواہ ہے، کیاں کہ لوک انہاں گلاں پر یقین نہیں کرنے ہونے۔ ظاہر ہے جس بندے بیتی ہے او بہتر بتائی سکنا کہ اس گل چ کتنی سچائی ہے۔ جسلے پوسٹ اے لگی ہے تے کافی زیادہ لوکاں نے کمنٹس وغیرہ وی آئے، کجھ آخنے اے سچ ہے، کجھ آخنے اے ڈرامہ ہے، کجھ آخنے اے بندہ ہے جیہڑا اتھا ننگا نہانا سی جس نی پکچر گھندی گئی ہے۔ اج اساں سپیشلی آئے ہاں دلیا گجراں نے علاقے، انہاں پاپے نال ملاقات کرنے واسطے جنہاں نال اے گل بیتی ہے یا اے واقعہ جنہاں نال ہویا ہے۔ تے اے او جگہ ہے جتھا اے واقعہ پیش آیا سی۔ اس جگہ اگر تساں نوٹ کرو تے ہر طرف تساں کی جنگل ہی جنگل نظر اچھنا ہوسی ہے، کوئی گھر تساں کی اتھا نظر نہیں اچھن گیا۔ بالکل اے اک ویرانہ آ جتھا انسان کیا کوئی جانور وی نہیں جانا آ۔ اگر اتھا بندہ دیہاڑی وی اچھنا تے اسی کی اتھا خوف اچھنا آ۔ تے راتی تساں سوچی ہونا کہ اتھا حال کیا ہونا ہوسی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ، اللہ نا شکر ہے جی، بہوں شکریہ تساں اتھا میرے کول آئے ہو۔ میں تاں اسے ویلے پروگرام بنائی گھندا سی جس ویلے میں پوسٹ تکی سی ہے۔ راجہ حبیب صاحب، اے وی سکول ٹیچر ہے، تے جنہاں ملاقات اساں کیتا ہے، او وی سکول ٹیچر ہے۔ تے انہاں ساڑا رابطہ ہویا سی، انہاں پوسٹ لائی سی ہے چڑیلے نی۔ تے انہاں رابطہ ساڑا ہویا سی، تے اج اے کوئی تھوڑا بزی سن نا، ملاقات نہیں ہوئی ہے۔ تاں محمد اقبال، اے میرے بڑے بھائی۔ 5 دسمبر 1999۔ ہوا یہ کہ شوکت بھائی جو ہے نا، ہمیں وہ اکٹھے ٹیچنگ کرتے ہیں ایک ہی اسکول میں۔ تو وہاں اسکول میں ظاہر ہے ہم روزمرہ کی چیزیں ڈسکس کرتے ہیں، بات چیت ہوتی ہے۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ میرے ساتھ اس طرح کا حادثہ ہوا ہے، اور انہوں نے وہ فوٹو بھی مجھے دکھایا اور ساری ڈیٹیل بتائی۔ تو میں نے اویئرنیس کے لیے جو ہے نا، پبلک کے لیے اس کو فیس بک پہ لگا دیا۔ تو اس پہ کچھ کویسچن جس طرح کے جو ویورز پوچھ رہے تھے، میں وہ اس حوالے سے بات کروں گا کہ چڑیل تھی یا جن تھا یا دیو تھا یا کیا چیز تھی، یہ ہمیں تو اس پہ کچھ کلیئر نہیں ہوتا، لیکن کوئی چیز تھی، مطلب وہ جنات تو حقیقت ہے۔ اب جنات جو ہے اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، انسانوں سے پہلے بھی یہ اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے، آدم علیہ السلام کو اللہ نے بعد میں پیدا کیا۔ یہ قرآن میں پورا ذکر موجود ہے۔ سعودی عرب میں وادی جن موجود ہے، جہاں نبی کریم کے ساتھ پوری جنات کی جماعت نے اسلام قبول کیا تھا نبی کریم کی دعوت پر۔ اے واقعہ ہویا کیسی ہے؟ سر، اے 2 نومبر نی گل ہے۔ اے جیہڑا 2 نومبر گزریا، اتوار آلا دن سی۔ میں وی سکول ٹیچر ہاں، جاب کرنا ہاں۔ ٹھیک۔ تے چھٹی آلا دن سی تے میں کوئی اساں نی اک پائپ لائن اس ویران ایریے چ گزرنی ہے۔ او کوئی پانی نے لیکیج نا میں چیک واسطے جائی رہیا ساں۔ 9 یا 9:30 نا ٹائم ہویا ہوسی، آئی تھنک۔ اس ویلے؟ صبح نا۔ تے میں نیچے جسلے اس ویران ایریے تھلے اتریا ہاں، تے میں اس کس نے وچ دور توں میکی نظر آیا کہ کوئی بندہ شاید کوئی غسل کرنا، بالکل ننگا، اس پوزیشن وچ میکی نظر آیا، خاصا دور سی۔ میں محسوس کیتا بھئی کوئی بندہ اسلے نہانا ہے، لیکن سوچیا بھئی اس ٹائم اتھے نہانے نا کوئی تک نہیں بننا کہ اے بندہ جیہڑا نا، نہ آبادی ہے، نہ کوئی ادھر آنا جانا ہے، نہ کوئی چیز ہے، تے اتھے کتھے نہانا ہے؟ میں اپنے موبائل پلے سی، اس نے کوئی فوٹو دو بنانے نی کوشش کیتی ہے، او زوم کیتی ہے، لیکن او اتنا کلیئر نہیں بنی سکے۔ فیر اس توں بعد او سٹل اک پوزیشن کھلتا ہویا اس طرح او۔ فیر میں آخیا بھئی بندہ کھلتا ہویا وی ہے، ہے وی ہے، کوئی ہلنا چلنا وی نہیں ہے، کیا چکر ہے؟ فیر اس کی میں تھوڑا جیہا آواز ماری ہے، آواز مارنے توں بعد میں یہ تاڑی شاڑی ماری ہے، آواز ماری۔ جسلے اس پچھے بیک مڑیا تے اس نی کوئی فیس جیہڑی نا، او وی عجیب جئی طرز نا سی۔ اور فیر اس توں بعد، تکنے توں بعد اس نی ہائٹ جیہڑی ہے نا، بڑی خاصی اچی ہوئی گئی ہے۔ صحیح ہے۔ جسلے اس کی آواز وی مارنے نی کوشش کیتی، توں کون ہے؟ اچھا۔ جیسا ہی یہ آواز ماری ہے تے فوری طور پر اس اک جمپ گھندا، اور جمپ گھنی تے او بڑا اوپر اچا کٹھا سی، کٹھے نے وچ ہوئی گیا۔ ٹھیک ہے۔ جیسا ہی او کٹھے چ میں کھڑا تکیا، اچھا۔ تے میں خود خوف نی کیفیت چ اتنا، مطلب، پزل ہوئی گئے ہو۔ سینسیبل ہوئی گیا کہ بھئی، یہ کیا ہوئی گیا؟ صحیح گل ہے۔ کیا چیز ہے؟ تو ہے وی بالکل ہی اکیلا ساں۔ میں پریشان ہوئی گیا، فیر میں اتھوں تھوڑا دور نسی گیا، فیر اس توں اگے نی کیفیت میں تکنے نی ہمت نہیں رہی۔ ہمت ہی نہیں رہی۔ میں واپس فیر پچھے نٹھا، تے فیر واپس نکل کے میں فون کیتا، میں سامنے اس توں پچھے بہت بڑا ہائٹ نا کٹھا ہے۔ صحیح ہے۔ کٹھے توں اوپر ہے مکان میرا۔ تے میں نکے کی فون کیتا کہ سامنے اچھو، میں اس کیفیت چ ہوئی گیاں۔ پھر او سامنے آئے تے میں انہاں نے پھر تھوڑا جیہا حوصلہ ہوئی گیا۔ حوصلے وچ میں مطلب گھر آئی گیا، واپس گھر آئے ہو۔ نکلیا۔ یہ پوسٹ لگی سی کہ جسلے تساں فوٹو گھندا ہے، اس توں بعد تساں کوئی فون ٹوٹی گیا یا سکرین کریک ہوئی گیا؟ سکرین او ٹہنے نال لگی سی۔ اچھا۔ سکرین کریک ہوئی ہے، او گرنے نال ماڑی سکرین ہوئی ہے، تے او پوسٹ وچ آئی تھنک تھوڑا جیہا شاید ایڈٹ وچ کوئی ڈفرنٹ ہوئی گیا۔ ڈفرنٹ ہوئی گیا کہ سکرین ٹوٹی ہے۔ صحیح ہے۔ او سکرین یہ سی کہ او ٹہنے نال موبائل نی سکرین جیہڑی ہے نا، او فریکچر ہوئی ہے۔ صحیح ہے۔ تے تساں اگے وی ظاہر اتھا اچھنے ہوسو، کیونکہ تساں نے گھرے کول ہے، تساں اتھا آنے، او پائپ تساں سٹیا ہویا۔ جی۔ تے تساں کی اس جگہ نے بارے کوئی پہلوں معلومات، اس طرح کی خبر ملی ہوئے، کوئی اس طرح پہلوں واقعہ ہویا ہوئے؟ اس ایریے چ، جس ایریے چ میں واقعہ تکیا ہے، اس ایریے چ اساں جانے رہے آں اگے، دن نے ٹائم وچ پائپ شائپ جوڑنے آستے جانے رہے آں۔ لیکن اس طرح نا واقعہ کوئی نہیں تکیا، کیونکہ دو چار چھ بندے اساں کٹھے جانے رہے۔ کٹھے جانے رہے۔ تے کدے کوئی اے جیہا واقعہ نہیں تکیا۔ اس دن میں بائی دا چانس کوئی اکیلا ساں۔ تے دوسرا ہے کہ اسے کس نے نزدیک کے نیچے کوئی جگہ ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک۔ اتھے اک مکان وی ہے، اتھے کوئی فیملی رہنی رہی ہے، تے او بار بار اے بانے رہن کئی دفعہ کہ جی اسیں کوئی راتی کوئی چیز اتھے سین نہیں دینی۔ صحیح ہے۔ اساں اندر لیٹنے آں، اوپر او چادراں نا مکان سی۔ صحیح ہے۔ تے راتی پوریاں چادراں نا چھت جیہڑا ہے، او ساڑا او لئی جانا ہے جی۔ صحیح ہے۔ تے بکروال فیملی اتھے رہنی رہی ہے، تے او آخر اتھوں چھوڑی تے نٹھے۔ نٹھے۔ جسلے نسی گئے تے میں انہاں کی جائی ملیاں، میں او کیا وجہ؟ تے میں انہاں چیزاں پر یقین نہ ساں کرنا۔ صحیح گل ہے۔ فر جسلے انہاں بائی ایہہ گل ہے، تے فر اس توں بعد انہاں نے بانے توں بعد وی میں یقین نہیں کیتا انہاں نی بات پر۔ صحیح ہے۔ لیکن ایہہ واقعہ تکنے توں بعد فیر میں بذات خود اپنی اکھیں تکی نی چیز، اپنی اکھیں جسلے معاملہ تکیا تے پھر مکی یقین آیا، واقعی واقعی کوئی چیز ہے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ، قرآن وچ بھی آیا ہے کہ "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون"، میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ پیدا کیا، ایہہ گل ہے۔ ظاہر ہے ان چیزاں نا وجود پھر اس نا مطلب کائنات نے اندر ہے۔ ہے نا جی، ہے۔ کوئی شک نہیں۔ انہاں نے ٹھکانے یا مسکن جڑے نے، او اپنے اپنے کسے اپنے مخصوص ایریے چ ہونے۔ جی۔ لیکن قدرت، بائی دا وے، کوئی اس ٹائم کوئی چیز برابر آئی گئی۔ برابر آئی گئی۔ باقی اساں چیک کری رہے آں ویرانہ آ۔ ظاہر ہے جتھے ویرانہ ہونا اے، جنگل ہونا اے، اتھے جانور وغیرہ بھی جانے۔ اتھوں نیچے اس مقام تک جانے آستے تساں کی کم از کم تقریباً ادھا پونا گھنٹہ نیچے چلی تے، خاصا مشکل رستہ آ۔ جی۔ بہت نیچے توں گزری جانا پینا آ۔ میں مطلب پراپر اس جگہ پر تساں کی نہیں جلاواں۔ او دور ہے کافی زیادہ، ٹائم خاصا لگی، دور ہے۔ تے تساں واسطے اتھے پہنچنا مشکل ہے، مشکل ہے۔ اس وجہ توں میں کٹھے نے اوپروں تساں کی آندا ہے، اس جگہ نا آئی ویو کرانے واسطے آندا۔ صحیح گل ہے۔ ویو کراؤ جی پہلوں۔ جی۔ پاپا ہور بانے کہ اے تکی سکنے جی۔ ایہہ او اے پاسے۔ جگہ ہے۔ اے نیچے جگہ اے۔ اس جگہ بھی پیپ شیپ پاپے ہوراں کوئی سٹیا ہویا اے، ظاہر اے اودوں گیس نے۔ ایہی گل ہے۔ کوئی چیک کرنے آستے، پیپ وغیرہ لیک نہیں کرنا ہے۔ جی، جی۔ تے او بیک سائیڈ پر ہے، تے پاپے ہوراں اس نی پکچر گھندی ہے۔ تے ظاہر ہے پاپے ہوراں فون وی ہونا چاہیے نا زوم کرنے والا بھی۔ جی، جی۔ پاپے ہوراں فون اس طرح نہیں سی کہ او زوم کری سکے۔ کری سکے۔ جانور وغیرہ وی انہاں ایریاں جانے، کوئی جانور، کوئی اس طرح واقعہ ہویا، کوئی جانور مری گیا ہویا، کوئی اس طرح؟ جانور وغیرہ کوئی اس طرح نا واقعہ نہیں۔ ایویں جنگلی جانوراں نے مارنے شارنے نی وجہ توں کوئی، یا شاید کوئی اس طرح نا ہی معاملہ ہونا ہویا ہوسی۔ صحیح گل ہے۔ لیکن اساں تے گدڑ یا شیر وغیرہ کجھ اک ٹائم وچ اتھے آیا، اس نے اشنے نال کسے جانور شانور مارنے ہوئے تے کوئی، اساں اس کی کدے ایسٹیمیٹ کیتا ہی نہیں۔ کیتا ہی نہیں، صحیح گل ہے۔ بھئی او کس طرح مرنے یا کوئی اس طرح نی گل ہے۔ اگر جیسا کہ تساں بائی رہے سو کہ اتھا کوئی فیملی انہاں کوشش کیتی ہے رہنے نی، تاں او اک بانے سن نا کہ اس طرح کوئی واقعہ ہونے، تساں یقین نہ سو کرنے۔ ہن جس تساں اپنی نال بیتی ہے، جی صحیح۔ تے تساں کی اس گلا پر یقین ہویا، تے ہن ظاہر ہے تساں لوکاں کی بایا ہوسی، پوسٹ وغیرہ بھی لگی ہے، تے علاقے چ کیا صورت حال ہے؟ علاقے وچ بڑا وی اوور آل خوف و ہراس ہویا، بیرونی ممالک توں وی بہت سارے دوستاں رابطہ شابطہ کیتا ہے۔ سچی بات ہے کہ اوور آل کوئی یقین عام حالات وچ نہیں کرنا۔ نہیں کرنا، صحیح گل ہے۔ اس نہ یقین کرنے نی کیفیت میں وی ساں کہ میں وی یقین نہ ساں کرنا۔ نہ سا کرنا۔ تے اج جسلے میں اپنے اکھاں نال جڑا معاملہ تکیا تے میں پھر اسلے کلیئر ہوئی گئی نا۔ یقین ہو گیا۔ تے خوف و ہراس آ، اور بس اللہ تعالیٰ انہاں چیزاں کی کوئی اپنے اپنے سسٹم وچ ہی رکھے۔ رکھے، صحیح گل ہے۔ اللہ تعالیٰ بچائی رکھے سارے کی۔ فیر وی بڑی گل ہے، تساں نی ہمت ہے جی، اس چیزا کی تکنے نے باوجود وی تساں گھر فون کیتا، نکے آئی گئے۔ جی، جی۔ ماتڑ ہونا سی تے اتھے ہی پھڑکی یار، سدھی گل بنی جی۔ بندہ بے ہوش ہوئی جانا اکثریت۔ جی صحیح۔ کہ اے تساں جس طریقے نال اگے بایا ساڑے نال، جس چیزا کی تکیا جا، تساں ایک انسان سمجھو، تساں سمجھو ایک انسان ہے۔ صحیح۔ تے جسلے بعد چ آنی تساں اتنی بڑی او چیز ہوئی گئی۔ صحیح۔ تے فیر تساں نا جگر ہے، جیڑا اس کی تکی اتھا تکر پہنچی آئے ہو۔ صورت حال ایسی ہوئی گئی سی کہ اتھوں میں ہن کسے پاسے جائی نہ سکنا، ظاہر ہے اگر ہمت مزید ہاری جانا تاں اتھے ہی میرے نال وی کوئی مس ہیپ ہوئی سکنا۔ ہیپن ہوئی سکنا سی، ہاں۔ تساں کوئی بندہ ہی سمجھیا نا اس کی۔ اور میں تے پہلے اس کی بندہ ہی سمجھیا۔ جسلے او چیز بڑی ہونی شروع ہوئی ہے۔ تے جسلے اس ٹرن کیتا تے جسلے اس نی ظاہری کیفیت وی میں بڑی ڈفرنٹ تکی تے اس نی ہائٹ جسلے ہونی شروع ہوئی تے اسلے میں سمجھیا کہ ہائٹ نی کیا پوزیشن سی؟ ہائٹ کتنی؟ اچھی خاصی، یعنی تساں آخی سکنے ہو کہ ایک، مطلب، جیڑا چیڑ نا درخت ہے نا، ہاں۔ اس نے نصف تک تساں آخی سکنے ہو کہ اتھا تکر ہائٹ گئی۔ اتنے جی۔ ایک اس نی ہائٹ ہوئی ہے۔ اس توں بعد کوئی چھالا شالا؟ جیڑا اس جمپ گھندا آ، جی، جی۔ جسلے جمپ گھنی تے میں او کٹھے نے سینٹر وچ جسلے تکیا تاں اسلے تے بالکل ہی ماڑیاں اکھاں اگے اندھیرا آئی گیا۔ اندھیرا آئی گیا۔ ایہہ کیا ہوئی گیا؟ بڑی گل ہے ایہہ بھی تساں نی جی۔ تے باقی تساں جیڑے اتھے لوک رہنے، او ظاہر ہن بالکل ادھر جانے ہی نہ ہوسن۔ ایہہ ادھر ویسے وی ویران ایریا ہے، کوئی اشنے جانے نا کوئی چانس نہیں ادھر۔ تے ظاہر ہے اس توں بعد تے کوئی بہت کم لوگ اشنے ہوسن۔ میرا خیال ہے کوئی عام اشنا ہی نہیں، کوئی اس ایریے اچ اشنا ہی نہیں۔ تے تکنے آلیاں کی کیا آخنے ہو؟ میں تکنے آلیاں کی جناب اے پیغام دینا ہے کہ اے چھوٹا جیا واقعہ آ، اس توں چلو خوفزدہ تے بندہ ہونا ہی ہے۔ صحیح گل ہے۔ میں خود خوفزدہ ہویاں تے جڑا سننے والا یا تکنے والا او وی خوفزدہ ہوسی۔ جی، جی۔ لیکن کوئی ایسی بات نہیں ہے، دنیا ہے اور اس دنیا چ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق جیڑی ہے وہ پھیلائی ہوئی ہے۔ پھیلائی ہوئی ہے۔ صرف انہاں نے اپنے اپنے رستے نے۔ رستے نے۔ ہاں، تے کدے کدرے زندگی چ کوئی ایسا واقعہ ہوئی سکنا کہ کدرے برابر انہاں نے رستے چ بندہ آئی سکنا ہے۔ آئی سکنا۔ ایہہ تو اچانک ہوئی سکنا ہے۔ اچانک میں آئی گیا۔ تے خوف اور پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ پاک ساری کائنات نا وارث ہے اور انسان نا تو بہترین محافظ ہے۔ صحیح ہے، گل ہے۔ اساں کی اس نے پر پورا یقین رکھنا چاہیے۔ صحیح گل ہے۔ کہ کوئی بھی انسان کی تکلیف یا تنگی جڑی ہے، او اس نے حکم تو بغیر نہیں آئی سکنی۔ نہیں آئی سکنی۔ تے باقی اساں ایہہ آخساں کہ ویرانیاں چ گھٹ ہی جاؤ ہے۔ تے اگر جانے ہو دو چار بندے نال گھن تے جاؤ ہے۔ اک تاں چلو آسرا ہوئی جانا، تے اگر اس طرح کوئی واقعہ ہوئی بھی جانا، بندے کی ہمت ٹکی رہنی ہے۔ میں یہی تساں کی عرض کری چکے ہاں کہ اساں اگے بھی پائپ واسطے کئی دفعہ گزرنے رہے، کئی دفعہ جانے رہے آں۔ صحیح ہے۔ لیکن دو بندے، تین بندے، چار بندے اساں سارے الے محلے نے کٹھے ہوئی تے جانے رہے آں۔ اس دوران وچ کوئی ایسا واقعہ نہیں پیش آیا۔ نہیں پیش آیا۔ صحیح ہے۔ اس دن ویسے ہی میں اکیلا چلا گیا، میں آخیا کہ اگر کوئی پائپ شائپ کسے جو زیادہ کوئی لیکیج ہوئی تے نکیاں فون کرساں تے آئی جاسن۔ آئی جاسن، آ۔ نال ٹھیک کرائی گھنساں۔ لیکن بس ایہہ معاملہ ہوئی گیا۔ ماسٹر جی، گل ایہہ ہے، ہن تساں نیکسٹ جسلے میں شکار پروگرام بناسو تو دو چار بندے نال لازمی جاسن۔ اس گلے کوئی شک تے نہیں نا؟ ایہہ تے ہے۔ ظاہر ہے، ہن تساں اک اپنی اکھیں چیز تکی، ظاہر ہے، ہن تاں اس پر تساں بلیو کرنا ہی کرنا ہے۔ ہاں، تے ہن اکیلے جانا ہی جڑا نا، او یقین نہیں کری سکدا۔ ہمارے تے دو چار بندیاں نال نہیں جان گے، تے پورے گراں نال جاسن۔ تے باقی جڑے سوہنے بھاپا ہوری اک ہور حبیب صاحب۔ حبیب صاحب۔ تو انہاں نے بھی سنتا ہے کہ جسلے انہاں پوسٹ لائی ہے، تو انہاں ہمارے بازو بھی بھارا ہوئی گیا کوئی اس طرح نا؟ ایہہ انہاں ذکر کیتا ہے، میرے نال بھی ذکر کیتا کہ بالکل ایسا ہی ہے کہ میں جسلے پوسٹ لائی ہے، مگی محسوس ہویا، کوئی بے چینی نی کیفیت مگی بھی رہی ہے۔ صحیح ہے۔ مگی بھی بہت بے چینی نی کیفیت رہی ہے، لیکن میں ہن ظاہر اپنے بچے یا اوور آل میسج اے دینا نہ چاہنا کہ ظاہر ہے خوف زدہ ہوسن۔ صحیح ہے۔ میں اسے دن فوری طور پر اک ضروری کم نی خاطر پنڈی چلا گیا، ہاسپٹل وچ۔ صحیح ہے۔ مریض سی اپنا عزیز، اس نا آپریشن سی، میں ادھر چلا گیا۔ میں گھر بچیاں شچیاں کی بالکل نہیں دسیا۔ صحیح گل ہے۔ بالکل نہ دسیا، خالی میں انہاں آخیا، میرا تھوڑا سامنے آیا ہے۔ صحیح گل ہے۔ جسلے سامنے آئے تے میں مڑی گھر آیا تے میں انہاں نہیں دسیا بھئی معاملہ ماڑے نال کیا ہویا، کیا ہویا؟ میں کیوں تساں کی بلایا کٹھے؟ صحیح گل ہے۔ ایہہ میں انہاں نہیں دسیا۔ میں ادھر چلا جاساں، بچے پچھے ظاہر ہے، انہاں خوف پئی جاسی۔ خوف ہوئی جاسی تے پریشان ہوسن۔ صحیح گل ہے۔ تے کوئی نہیں، اللہ وارث ہے۔ جب تک زندگی ہے انسان نی، تب تک یہ انہاں چیزاں نا، چلو، آمنا سامنا ہوئی سکنا ہے۔ ہوئی سکنا، کچھ ٹائم ہی ہوئی سکنا۔ ہوئی سکنا ہے، لیکن اللہ پاک حفاظت فرمائے ہر، آمین، چیز سے۔ آمین۔ آمین۔ باقی اپنے علاقے نا کوئی تعارف کرائی رو نا۔ یہ سر درلیا گجراں ہے گراں۔ ٹھیک۔ ٹھیک ہے، جب تساں میرے کول آئے ہو تے اس پر میں تساں کی ویلکم ہی کرنا ہے۔ خوش آمدید۔ جزاک اللہ۔ تے شکریہ بھی ادا کرنا کہ تساں ٹائم کڈھی تے میرے کول آئے ہو۔ میری یہ روداد شکریہ جی، سنی، اچھا ٹائم دتا ہے۔ اے تساں نا پیار ہے جی۔ تے تے باقی اساں پار علاقے چیک کری رہے ہیں۔ جنگل ہے۔ اے سامنے جناب تھروچی قلعہ آ۔ او پار۔ سامنے او تھروچی قلعہ آ۔ ٹھیک ہے۔ اس تو اگے جناب اے پلوتی ہے۔ ٹھیک ہے، اے چنگ پور خواص آئی جنا اے سارا۔ ٹھیک، ٹھیک۔ اے پار کہڑا علاقہ ہے؟ اے جڑا پچھے سارا ہے اے چنگ پور چڑھوئی گئی ہے۔ اس تو اگے گزرنا بیسی، چڑھوئی اگے ہوئی جانی ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے جی۔ جی ہاں۔ ماشاءاللہ، علاقہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ جونا آیا، ننگال، جونا، اگے پھر ڈماس۔ ڈماس ہے جناب۔ ماشاءاللہ، خوبصورت علاقہ ہے۔ زیادہ درخت مالی چی رہنا نہیں ہے اتھے۔ جی، جی۔ اے جنگل تے ظاہر ہے جی، اک حسن ہے نا کشمیر نا۔ کشمیر جنت تاں ہی آخنے نا۔ کشمیر نا حسن ہے نا جی، اس وجہ تو جنت آخیا گیا اسی۔ تو باقی جزاک اللہ، بہت شکریہ پاپے ہوراں جناب نا، اپنا قیمتی ٹائم اساں کی دتا۔ تے باقی پاپے ہوراں کی یہ آخساں تے تساں کی یہ آخساں کہ جسلے یہ جیہی جگہ جانے ہونا تے ماڑے جے بہادر بندے نال نال کھڑا کرو جڑے پہلے نسنے آلے۔ ظاہر ہے جسلے بندہ نسنے آلا ہونا تے نال کوئی نسانے آلا بھی ہووے نا، کوئی ذرا ہمت چ رہی نا۔ میں وقت نی کمی نی وجہ تو، ذرا ظاہر ہے تساں آنے ہوئے، اساں واپس بھی مڑی پہنچنا ہے۔ جی۔ سفر بھی ڈڈیال تک جڑا نا خاصا کافی ہو جانا ہے۔ ایویں 1.5 گھنٹہ لگی جاسی۔ ہاں، بائیک پر ہو تساں۔ جی۔ ورنہ اگر تھوڑا جیہا ٹائم ارلی تساں صبح 8، 9 نے درمیان اگر آئی جانے، 8 بجے تو نہیں نکلن ہونا سی، تو سردی اتنی ہونی ہے۔ اس دوران اگر 9، 9:30 تساں پہنچی جانے نا، جی۔ تساں تے میرے کول اتھے 1، 1:30 تو بعد پہنچے ہو۔ جی۔ تے اس دوران اگر پہنچے تے میں ملوم اس مقام پر بھی تساں کھنی اساں بابا اتھے جانے نا، اساں اتھوں جا دیدار ہوئی گیا نا، یہ اتنا ہی بڑا ہے۔ کافی ہے۔ اساں اتھے تک پہنچنے ہیں۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ صحیح، جی، بہت شکریہ جی۔ ایک ہمارے پاس ادھر ایک سائیڈ ہے، ٹھیک ہے۔ قریب ہے۔ ٹھیک ہے۔ ایک ادھر بھی کس ہے، اس کو پنیالا کہتے ہیں۔ پنیالا کہتے ہیں۔ پنیالے کے نام سے، پنیالا کی بے شمار کہانیاں یہاں کی۔ صحیح ہے۔ وہاں کی بے شمار کہانیاں ہیں اور بہت ساری چیزیں ہیں۔ اور ہمارے پوسٹ لگانے کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ پبلک ڈرے۔ یہ مخلوق ہے، یہ نظر آتی بھی ہے، کبھی نظر نہیں بھی نہیں آتی ہے۔ جو اتھاں واقعہ ہویا، او اساں اگر سنائی دو تے۔ اچھا، میں نے پوسٹ یہ پبلک کی، پہلے تو وہ دو تین دن تو بیمار ہو گئے، وہ زیر علاج رہے ہیں۔ اس کے بعد جب میں نے پوسٹ لگائی تو ظاہر ہے، دائیں ہاتھ سے ہی بندہ لکھتا ہے اور یہ میرا پورا بازو، مجھے یہاں سے یہ محسوس ہوتا رہا ہے دو تین دن کہ یہ ٹوٹ گیا جیسے بازو۔ صحیح ہے۔ تو اس کے بعد میں نے یہ پین کلرز کھائی ہیں، ابھی میرے پاس ڈھیر ساری پین کلرز پڑی ہوئی ہیں، پھر ایک چھوڑ کے دوسری کھائی ہے، تیسری کھائی ہے، بدلی ہیں۔ پھر میرے پاس وہ ایک ونٹوجینو کریم ہے جو پین کلر ہے، اس کے ساتھ اس کی مالش کرتا رہا ہوں، سارا کچھ، پھر دم شروع کر دیا میں نے۔ صحیح ہے۔ تو اس دم سے الحمدللہ میں بہتر ہوں۔ لیکن یہ دو تین دن مجھے یہی محسوس ہوتا تھا، یہ بازو میرا یہاں سے بالکل ٹوٹ گیا ہے، اس سے میں پکڑ نہیں سکتا تھا، کھانا نہیں کھا سکتا تھا۔ یہ میرے جو ہے نا، اس میں ٹربل ہوئی ہے، سو نہیں سکا میں۔ ایک دو دن تو یہ اسی طرح ہی درد میں۔ تو پھر ہم نے آیت الکرسی وغیرہ پڑھ کے، سورتیں پڑھ کے، تو ان کو بھی اسی طرح، یا خود بھی کیا، پڑھتے رہے ہم۔ اور پھر میں خود بھی جو ہے نا، دم کیا، اور یہ ابھی میں بہتر ہوں اس میں۔ جس جگہ اساں باہر ہوئے، پنیالا۔ پنیالا۔ اس نی میں کہا تکی اساں، پوسٹ پر کمنٹس وغیرہ بھی آئے کہ اس جگہ اس طرح واقعے کافی ہوئے۔ کمنٹ آئے ہوئے ہیں۔ جی۔ پنیالا کی ایک مشہور معروف، آپ یقین کریں کہ یہ بات ایک نہیں، آپ کو دسیوں بندے بتانے کے لیے موجود بھی ہیں یہاں۔ چشم دید ایسے بندے موجود ہیں کہ یہاں کی ایک مشہور چڑیل ہے، اس کا نام لکشمی ہے، وہ خود بتاتی ہے میرا نام لکشمی ہے۔ صحیح ہے۔ اور وہ گھروں سے گوشت مانگ لیتی ہے، میرا گوشت، میں لکشمی ہوں، میرا نام ہے، میرے بچے ادھر بھوکے ہیں۔ ہاں۔ تو یہ ایک بڑا واقعہ ہے، وہ کبھی آپ کو اس بندے سے بھی میں ملاؤں گا۔ صحیح بات ہے۔ کہ اس نے گوشت ایک بھائی سے بھی جا کے مانگا، دوسرے بھائی سے بھی جا کے مانگا، تیسرے بھائی سے بھی جا کے مانگا، اور وہ تینوں مجاہدین تھے۔ صحیح ہے۔ عام بندے بھی نہیں تھے، پڑھے لکھے تھے، جہادی لوگ تھے۔ ان کے پاس گنیں موجود تھی، سارا کچھ ہے۔ ادھر مجاہدین کا کیمپ بھی رہا ہے۔ صحیح ہے۔ تو اس لحاظ سے یہاں ہمارا آنا جانا بھی ہوا، دوستیاں بھی رہی ہیں، اور آنا جانا لگا رہا ہے۔ تو لکشمی نام کی، یہ خود وہ بتاتی ہے کہ میرا نام لکشمی ہے۔ لکشمی ہے۔ چلتا ہے یار، یہ چیزاں ہیں نا۔ اچھا بھی ہے۔ بالکل ہے۔ ویسے اس طرح واقعہ پہلی واری بجھیا، ویسے جڑیاں ہونیاں چڑیلاں یا دیاں، او تے نسی جانیاں بندے تکی تے یا جن جڑے ہونے۔ حاوی تو نہیں ہو سکنیاں انسان، سوچ سب بنے، او تاں اشرف المخلوق۔ گرائیں چ اچھڑیاں پیاں۔ لیکن بے شمار لوگاں کی مسائل ہیں جنہاں کی جے کڈانیاں پینیاں، کسے بندے کولوں جائی تے نکلوانیاں پینیاں۔ او اس نی وجوہات یہ ہونیاں نے کہ کدھرے نہ کدھرے کسے بندے کی انجانے وچ او مسائل ہوئی جانے نے۔ تے اساں تے میں خود اپنی اکھی نال بے شمار واری تکیا، اساں اک اک بندے نہیں، 10 10 بندے اکٹھے بھی ہونے رہے آں۔ تے بے شمار واقعات ہوئے، او پوری ڈیٹیل کدھرے انشاءاللہ انٹرویو کدھرے بیساں۔ انشاءاللہ۔ تساں نال سلام دعا جاری رہسی۔ تے باقی پنیالا ہے کتھے؟ انشاءاللہ۔ پنیالا، یہ نیکسٹ پنیالا ہے، اتھوں تھوڑا اگے۔ پنیالا ہے۔ پنیالا تساں ہن ٹھیک ہے، ماڑے حالی اگلے اساں ٹور پر پنیالا جانا پیسی ہے۔ تساں تھوڑا اگے جاسو، ایک ٹھنڈا جا کس آسی، یہ پنیالا ہے۔ ٹھیک۔ ایک مشہور، ایک یہ کس ہے تے ایک او جڑا اسے نا نام ہی ٹھنڈا کس ہے۔ صحیح۔ ٹھنڈا کس ہے۔ ٹھنڈا کس ہے۔ پنیالا کس۔ پنیالا کس۔ یہ دو ایسی چیزاں ہیں کہ جگہ ہیں کہ جس جگہ دیہاڑی بھی اگر بندہ جائے تو چھیڑ چھاڑ ہوئی جانی، دیہاڑی بھی۔ صحیح۔ رات ہی تو ہے اساں۔ وہ تو ہے۔ ہونا ہی ہے۔ چلو، جزاک اللہ، شکریہ جے تساں اپنا ٹائم دتا تاں